सरकार ह हर बछर करोड़ों रुपया गरीब अउ गरीब के रोजगार के नाव म देथे, फिर लोरमी जनपद के सहसपुर अंतर्गत होवत अवैध वसूली ऊपर लगाम नइ लग पावत हे। आघू आए मामला म रोजगार सहायक गरीब मन के हक ल मारत हे, जेखर शिकायत पहिली भी तहसीलदार अउ जनपद के अधिकारी मन ला करे जा चुके हे, फिर अभी तक कोनो कार्रवाई नइ होए हे, जेकर सेती अब ग्रामीण मन ए मामला ला कलेक्टर मेर लेके गइन अउ बताइन कि आवास के नाम म पइसा लेहे जावत हे। मनरेगा के भुगतान म अपन करीबी मन के खाता म पइसा डालथे अउ ग्रामीण मन के भुगतान 2 महीना हो गे हे, नइ करे गे हे। मस्टर रोल म गड़बड़ी के आरोप हे, एमा ग्रामीण मन ला कार्रवाई के इंतजार हे। चूँकि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हमारे गांव में निर्माण कार्य हुआ था, जिसकी मजदूरी राशि 15,000 रुपये जो मिलता है, मजदूरी राशि, वो अभी तक ग्रामवासियों को नहीं मिल पाया है एवं उस राशि को रोजगार सहायक के माध्यम से अपने करीबियों के खातों, बैंक खातों में जमा कराकर अब स्वयं को लाभ पहुंचाया है। इसके पहले और शिकायत आप किए थे? इसके पहले शिकायत हम लोगों ने जनपद पंचायत लोरमी सीईओ मैडम को किया था, लेकिन उनके द्वारा भी अभी तक 30 दिन बीत जाने के बाद भी कोई एक्शन नहीं लिया गया है। तो हमारे 2017-18 दोनों पिक्चर में बना हुआ इंदिरा आवास का आज तक के वो जो पैसा नरेगा तहत में पूरा जो सरकार देते हैं, वो आज तक के हमारे रोजगार सहायक सचिव कभी भी करके नहीं डाला है, दूसरे दूसरे के खाते में डालकर उस पैसा को गबन कर चुका है। जो मनरेगा का कार्य हुआ ग्राम पंचायत के तहत, जिसमें रोजगार सहायक के माध्यम से फर्जी मस्टर रोल बनाया गया अपने घर में, और जो प्रधानमंत्री आवास जो योजना से संबंधित हितग्राहियों को जो मिला था, वो निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। दरअसल, मजदूरी राशि के तौर पर 15,000 रुपये जो मिलता है, उसमें बहुत ज़्यादा इन्होंने स्कैम किया है, रोजगार सहायक जो है, और पंचायत के कुछ लोगों से प्रधानमंत्री आवास दिलाने के नाम पर पैसे भी लिया है। हमने इसकी शिकायत जनपद पंचायत सीईओ लोरमी को किया था 1 महीना पूर्व, जिसमें अभी तक कोई एक्शन या कार्रवाई नहीं की गई है।